तो दोस्तों, ये है हमारे गांव का देसी स्कूल। और हाँ दोस्तों, आपको तो पता ही है स्कूल लाइफ कितनी मजे की लाइफ होती है। चलो, अब आगे बढ़ते हैं। क्यों रे अरविंद, आज तू नहा के आयो के नी? थारा बाल ऐसा लग रहा है बंदर जैसा। कई बंदर जैसा बाल लग रहे? अरे बस दादा, नहा के आयो हूँ, बस मैं तेल नी लगा के आयो माथा में। अन क्यों रे, थारो स्कूल को बैग कहाँ है? बैग क्यों नी लायो तू? अरे अजय भाई, वो मम्मी सकरात करने वो मामा का यहाँ गई नी, तो मैं स्कूल को बैग वहीं ले गई। अरे तो दादा, तू क्यों आयो स्कूल? तू भी चल जातो सकरात करने था मम्मी के लिए। अरे चुप रहो, कई जद देखो जद दांत हेरता रहो। तमारा भांत नी है मैं, जो मम्मी गेल सकरात मनाने जाऊँ, मैं बड़ो होगो अबे। कई बड़ो हो गयो? अच्छा। देख तो रे, बड़ो हो गयो जद भी तू नाखून खा रियो। अरे चुप रहो, तुम फिर से दांत हेरने लग गया। थोड़ा टाइम देख लो, घंटी नी लग गई होई। कदी प्रिंसिपल सर आ गया नी और उन्हें अपने मस्ती करते देख लियो तो अपने मार मार के धूल निकाल देगा भी। अरे म्हारो जैसे घंटी पे ध्यान है, अभी तक घंटी नी लगी है और 10 बज के 15 मिनट हो गई है कि म्हारे तो असो लगे कि सर सो गया, घंटी लगानो भूल गया है। पर अपने कई करनो, घंटी नी लगे जब तक मस्ती करो ना, मोबाइल चलाओ। बात तो हाँ, सही है। ठीक है, ठीक है। हाँ। सुनो रे, अब मैंने बस को गेट लगा दियो, अपन है नी अंदर कितने मोबाइल चलाएंगे, कितनी मस्ती करेंगे, बाहर कोई की नी सुनाएगी। हाँ, चलाओ रे मोबाइल अब। लेकिन 1 सेकंड। अरे यार, 10 बज के 20 मिनट हो गए यार, और किसी ने अभी तक घंटी भी नहीं बजाई। बच्चे ना जाने कहाँ मस्ती कर रहे होंगे यार। आज मैं थोड़ा सा लेट क्या हो गया, किसी ने घंटी भी नहीं बजाई। ऐसे ही तो बच्चे बिगड़ते हैं। अरे यार, मैंने घंटी बजा दी और बच्चे अभी तक क्लास में नहीं गए यार। कहीं ऐसा तो नहीं प्रिंसिपल सर ने आज छुट्टी रख दी हो और मुझे बताना भूल गए हो? अरे अजय भाई। हाँ, बोले नी। कल मां मोबाइल में नेट खत्म होगो, हॉटस्पॉट चला दो यार। अरे, अभी चला रियो हॉटस्पॉट, मैंने सुबह ही तो रिचार्ज करियो 5G को। ले, चला दियो। पासवर्ड कई है? पासवर्ड म्हारो नाम लिख दे ने, 123 लिख दे। हो कनेक्ट? हाँ, हो, हो। थार चाहे के हॉटस्पॉट? अरे नहीं अजय भाई, म्हारा तो मोबाइल वैसे 5G है वो। हाँ, ठीक है, चला। अरे प्रिंसिपल सर, रुको। अरे सर, वो तो अच्छा रहा आप मुझे यहीं मिल गए, मैं आपके पास ही आ रहा था। आपने आज स्कूल की छुट्टी रख दी क्या? नहीं तो। और सर, आप मेरे को ये बताओ कि आपका स्कूल में आने का ये टाइम है? अगर आप इतनी लेट आओगे, बच्चे कितनी लेट आएंगे? अरे सर, वो क्या है ना, मेरी गाड़ी में आज पेट्रोल खत्म हो गया था, इसलिए मैं लेट हो गया, नहीं तो मैं वैसे ही टाइम पे आ जाता हूँ सर। अरे सर, वो तो मुझे पता है आप कितनी जल्दी आते हो। आप ज्यादा सफाई मत दो, कभी आपकी गाड़ी में पेट्रोल खत्म हो जाता है, कभी आपकी गाड़ी पंचर हो जाती है। आप इतने बहाने मारते हो, इतने बच्चे भी नहीं मारते। अरे सर, वो बात तो सब ठीक है, पर आप ये तो बताओ, आज छुट्टी नहीं है तो बच्चे क्यों नहीं आए? अरे सर, क्या बात कर रहे हो? मैंने इन्हीं आंखों से देखा बच्चे आए स्कूल। अरे सर, जब बच्चे आए तो गए कहाँ? मैंने कभी की घंटी लगा दी, बच्चे क्लास में नहीं पहुंचे अभी। क्या, अभी बच्चे क्लास में नहीं पहुंचे? अरे तो ढूंढो इधर उधर, कहीं पे मस्ती कर रहे होंगे साले। ठीक है सर, मैं ढूंढता हूँ। साला हरामी प्रिंसिपल, खुद तो बच्चों पे ध्यान नहीं देता और मेरे पे गर्मी झाड़ रही है। अरे सर, क्या हो गया, क्या बड़बड़ा रहे हो? अरे कुछ नहीं, कुछ नहीं सर। अरे यार, बच्चे गए कहाँ हैं यार? एक बार साले बच्चे मिल तो जाएं, सालों को इतना मारूंगा, 8 दिन तक याद रखेंगे वो। अबे साले। अरे यार, बस में भी नहीं है बच्चे तो। अरे अजय भाई, म्हारे तो मोबाइल चलाना में नी बिल्कुल मजो नी आ रियो, पूरा शरीर में खुजली चल री। एक काम करो, मोबाइल में अच्छो सो गानो चलाओ, हम सब नाचेंगा, क्यों रे? हाँ हाँ। अरे जानवर, थारे सूझ नी पड़े, अपन गानो चलाएंगा तो अपनी वीडियो में कॉपीराइट आ जाएगो। मैं गानो गाऊं, अपन सब नाचेंगा। हाँ, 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 गाओ, गाओ। अरे तूने मारी एंटी यार, दिल में बजी घंटी यार, टन टन टन। ए तूने मारी एंटी यार, दिल में बजी घंटी यार, टन टन टन। के तूने मारी एंटी यार, दिल में बजी घंटी यार, टन टन। अरे अजय भाई, एक बंद करो, इन गाना में मजा नी आ रहा, कोई अच्छो गानो गाओ यार। मैंने सारी दूर ढूंढ लिया बच्चों को, पर बच्चे नहीं मिले। अभी एक बस बची है, इसमें अगर बच्चे मिल गए ना तो सालों के हाथ पांव तोड़ दूंगा मैं। अच्छा, दूसरो गानो गाऊं? ठीक है, मैं असो गानो गाऊंगा, तम नाच नाच के पागल हो जाओगा। दिल ना दिया, के दिल ना दिया, तो बोलो ना बोलो क्या किया। ले बेटा, दिल ना दिया, तो दिल ना दिया, तो ले बेटा तूने क्या किया। सारी अखियों की जान। दिल ना दिया, तो बोलो ना बोलो क्या किया। ले बेटा। दिल, दिल ना दिया। अरे चुप! क्या दिल ना दिया तो क्या किया? अब बताता हूँ बेटा मैं तुम्हें। अरे सर, मस्ती मैं थोड़ी कर रह्यो थो, ये तीन ही मस्ती कर रहा था, मैं तो इनके चुप कर रह्यो थो। अच्छा, मस्ती तू नी कर रह्यो थो, ये कर रिया था। अरे चुप रे, इनी मस्ती की फसाद की जड़ तू ही है। मैं सब सुन रह्यो थो वहां से, कांको गानो गा रह्यो थो तू। दिल ना दिया तो क्या किया, है नी? हाँ, वो सर कई है नी, तमने आज घंटी नी लगाई नी, तो हमने सोची यहीं मस्ती कर ला थोड़ी देर। वैसे तो हम इतनो सारो होमवर्क दो, हमें टाइम ही नी मिले घरे मस्ती करबे को। कई घंटी नी लगाई? अरे एक घंटो होगो हमारे घंटी लगाए, तम बेरिया होगा कि तमारे सांप सूंघ गो है। लो, घंटी की आवाज नी सुने इनके। अरे सर, तमने घंटी लगाई नी तो हमें आवाज कहाँ से सुनाएगी? कई घंटी नी लगाई? अबे सालो, जब तुम इतनी जोर से मस्ती करोगे तो घंटी की आवाज कहाँ से सुनाएगी? चलो चुपचाप क्लास में। सालो, तुमसे मस्ती करने की बोल दो और पढ़ाई की मत बोलो। वो तो अच्छा रहा, मैंने बस में तुम्हें मस्ती करते हुए देख लिया। अगर प्रिंसिपल सर ने देख लिया होता ना, वो लीम देख रहे हो, उस पे लटका के मारते। अब मेरा मुंह क्या देख रहे हो? चलो क्लास में। सालों ने स्कूल का आज आधा दिन खराब कर दिया। क्यों रे, उन्हें कैसे बैठ गो? तुम्हें बैठते नहीं उन्हें? अरे बैठ जा यार उन्हें। अरे ऐसे कैसे बैठ जा उन्हें? अरे सर, चीड़ो और मैं मस्ती नहीं कर रहे हो, तो यही कर रहा था। आप हमने फालतू में हमें कूट दियो। और सर, है नहीं, इन्ने म्हारी, देखो, घड़ी तोड़ दी। घड़ी तोड़ दी? अरे तो और करो मस्ती। और क्यों रे चीड़ा, तू या बता, थारी ड्रेस कहाँ है? और क्यों रे, तम सबकी ड्रेस कहाँ है? क्यों नहीं पहर के आया तम सब ड्रेस? अरे चीड़ा बोले नी, क्यों नहीं पहर के आयो ड्रेस, कहाँ गई थारी ड्रेस? अरे सर, मारजो मती, ओकी ड्रेस ओका पापा पहर गया, वो कै रियो थो म्हार से। अच्छा, अरे बहुत अच्छी सफाई दे रियो तू। एकी ड्रेस का पापा पहर गया, तो तू या तो बता, थारी ड्रेस कहाँ है? अरे सर, म्हारी ड्रेस मैं मम्मी ने धो दी थी तो सूखी नहीं वा। अच्छा, अरे क्यों रे, तम दोई की ड्रेस कहाँ है? अरे सर, म्हारी ड्रेस है नहीं, म्हारे स्कूल का बैग में रखी थी, तो मम्मी सकरात करने मामा के यहाँ गई नहीं, तो बैग ले गई, तो बैग में म्हारी ड्रेस चल गई। अने सर, म्हारी ड्रेस मां भाई ने पहर ली, वो सगाई के लिए लड़की देखने गयो तो उका कपड़ा धोया नहीं था, तो म्हारी ड्रेस पहर के चल गो। अरे वाह यार, तम तो बहुत अच्छा बहाना मारो रे। वही प्रिंसिपल सर अलग के, तम बच्चा उनसे ज्यादा बहाना मारो, पर बच्चा उन म्हार से ज्यादा बहाना मारे यार। चलो, तम ड्रेस का चक्कर में तो बच गया, पर तम अब या बताओ, मैंने कल होमवर्क दियो थो, वो कुन कुन नहीं करके लायो? ये फंस गया सीएम। अरे वाह मक्कार होन, तम चार का चार ही होमवर्क करके नी लाया। अरे तमे तो रेस्ट बाद देखूंगा मैं। अच्छा। वाह, क्या सीन है। सुनो रे, यो सर अपने बहुत परेशान करे है। आज एक लिए मैं एक इलाज ढूंढ के लायो है को। मैंने दो थैली में मिलाया है सेव परमल, जेमें से एक थैली में मिला दी मैंने भांग। अब भांग वाली थैली अपने ना सर के दे दा, फिर देखो तमे का मजा। अरे वाह, सुबह तमारा कूटा था, तमारी अकल ठिकाने आ गई है, घंटी लगते ही क्लास में आ गया है नी? हाँ सर। और सर, तमने लंच कर लियो? अरे कहाँ कर लियो यार लंच? अच्छा। अरे सर, भूख लग रही तो घबराओ क्यों? मैं सेव परमल की थैली दो लेके आयो, एक में से तम खा लो, एक में से हम खा ला। या लो। अरे वाह यार बच्चों, वैसे भी मुझे भूख लग रही है। हाँ, खाओ, खाओ। एहे, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। ये फंस गया सीएम। हफ्सी मार साहब, थोड़ी देर बाद देखा थारा मजा। अपन भी खा लो। हाँ, खाओ, खाओ। वाह यार बच्चों, मजा ले लिया आज तो। अरे हाँ सर, खाए जाओ, खाए जाओ, चलो थोड़ी देर बाद दिखाओ तुम। कई, कई, कई? अरे कई नी सर, खाए जाओ और कम पड़े तो हमसे ले लीजो। हाँ, ठीक है, ठीक है। वाह, क्या सीन है। अरे वाह बच्चों, आज तो तुमने मजा कर दिया। मुन्नी बदनाम हुई डार्लिंग तेरे लिए, मुन्नी बदनाम हुई डार्लिंग तेरे लिए। अरे हाँ सर, मुन्नी बदनाम हुई हमारे लिए। देख ले अरविंद, सर पे होगो भांग को असर। हाँ। दिल ना दिया, दिल ना दिया, तो बोलो ना बोलो क्या किया। अरे दिल ना दिया, दिल ना दिया, तो बोलो ना बोलो क्या किया। जाओ बेटा, छुट्टी हो गई। चलो। दिल ना दिया। अरे बच्चों रुको, अभी तो 3 बजे का छुट्टी का टाइम हो गया, 1 घंटा बचा अभी छुट्टी में। अरे सर, तमे कई बताऊं मैं, जितेन सर ने छुट्टी कर दी हमारी तो, और वो तो भीतरे गानो गा रहे है, पागल जैसी हरकत कर रहे है, कई मालूम कई भांग खा के आ गई। अरे क्या बात कर रहे हो, यहीं रुको, मैं देख के आता हूँ। दिल ना दिया। अरे सर, आपको शर्म आनी चाहिए, अभी बच्चों की स्कूल की छुट्टी का टाइम हुआ ना और आपने सभी की छुट्टी कर दी। अरे सर, पता नहीं इन बच्चों ने सेव परमल में ना जाने क्या मिला के मेरे को खिला दिया, मेरे को पता ही नहीं मेरे साथ क्या हो रहा है। चुपचाप से बच्चों को यहाँ पे लेके आओ, वरना आपको नौकरी से निकाल दूंगा मैं। ठीक है, ठीक है सर।